E l'andalh de fen. Fasiá d'andalh de fen. Ça, on en faisait de partout parce qu'on menait un bon mètre. En patois. Un mètre, ouais. Un mètre, e fasiá de pierre? De large. De large. Ah. E après, chaliá le ramassar? Ah, chaliá le ratelar, tornar, lo tornar per qu'o sechar. Ah. Et combien de temps? Combien de temps se fasiá sechar? Eh ben, on laissait jusqu'au lendemain. Ah. Tot lo jorn e après le lendemain, voilà, se ramassa? Après le lendemain, on ratelava e on bastiava. E Quand j'en ai trop sur le ballon, je montais la lièia. Que nos aviam sièis balons sus la lièia. Nos portavam 50 mètres. Ah. A la cima de la còta. E nos davalava, nos èra darrèr, al trinpon per la còrda, ah, embutava la còrda, e puèi ieu embutava davant. Entre la... Per retenir, per pas davalar tròp vite. Au pè del prat de l'arbre, sí. Ah. E estava la carreta. Ah, la carreta. E la carreta. Ah. E on charjava la carreta. Un, dos dias, je faisais le cartet de 12 balons. Ah. Estava sièis balons sus la lièia. Tant que a la maison, la vièlha maison, i aviá la ròda coma aquò. E i aviá la còrda, tu remontava lo balon jusc'a sul ièro,